Nikan ipan hueyi tlamachtikalko, temachtiani, tikneltokan tlen san intla tikpia se título, tikpia tenyotl. Kenin tikita inon? Nikinmita nochtin temachtianimeh kateh tlakohtih. Nochtin momachtianimeh, tleka amo kimati nin tlakahuapahualis. Kema. Amo kimati nin tlahtol masehuali. Amo itlah kimati. San kimati miak papalotl. Nikan tikneltokan tlen tlakuali huits achto tlen tekitl, temachtiani. Amo tikpia tlakuali, tikpia mayanalistli, huan noihki amo tikpia pakilistli, huan noihki tiktsalohua miak tlamantli amo kuali, ipampa amo katki tekitl. Entonces moneki tekitl. Kema, temachtiani. Temachtiani, kenin otikitak teixpantilistli ipan tonali viernes? Kuali. Nahuatl, miak tlakameh okinpakti. Nochtin okinpakti. Kox tikilnamiki tlen ompa ipan se, este, pantli okatka hueyi sihuateyakanki itech? Kema, kema, kema. Kenin otikitak inon, temachtiani? Kuali. Ikuak nitlanonotsa, amo akin nikita. Yo cuando platico nadie veo. Amo akin? Amo akin nikita. Tleka? Amo nikmati. Nehua san nikita gente ikuak nitlehko, nikita nochi in tlakah. Huan nehua, digo, keme niknonotsa san se tlakatl. San se tlakatl niknonotsa huan amo nikita, san niknonotsa. Tlen nikneki nikilis, nikilia. Huan amo nikita. Momomachtianihuan, temachtiani? Kuali. Kuali, yehuan kineki kipiaskeh tenyotl. Yehuan kipia keme in sihuakoyotl alemana. Tleka tikneltoka yehua kipia, kipias tenyotl? Tleka kimatis totlakahuapahualis, totlakahuapahualis miak hueyi, miak, totlakahuapahualis kipia miak melahualistli, miak melahualistli. Huan ika melahualistli se momachtiani o se tlakatl kipia miak tenyotl. Kema, temachtiani. Kox, entonces, totlakahuapahualis techmaka tenyotl. Nin tlakahuapahualistli kipia koyotl amo techmaka tenyotl. Huan nikneltoka, temachtiani, yehua kualtis kita inon. Kema, kita yehuatl, yehuatl kiahsikamatis itlakahuapahualis huan totlakahuapahualis. Huan yehuatl okachi mochihuas okachi hueyi, okachi chikahuak. Kema. Tleka kipias, kiahsikamati itlakahuapahualis huan kiahsikamati nin tlakahuapahualistli. Kema. No, amo, tlahtoli katki, amo mopatla. Keme okiskaltihkeh nin tlahtoli, senka katki isemahya. Bueno. Ika non nahuatl tlahtoli miak chikahuak, huan ika non nikahsikamati miak tlamantli. Nehua nikahsikamati miak tlamantli, nikamapohua miak tlamantli, huan ika nahuatl nikita semanahuak. Nahuatl tlahtoli tikolinis keme tiknekis. Sí, keme inon, temachtiani. Kema, nemi, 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 kema, kema. Nemi ipampa tehuan. Nehua, ipampa tehuan, oihki nahuatl tlahtoli, ni isemahya, este, ilhuikatl, itlanahuatil ilhuikatl. Tleka? Tleka tlanahuatil ilhuikatl amo mopatla. Nahuatl oihki amo mopatla. Senka katki. Kema, kema. Huan nahuatl, totlakahuapahualis amo kipia kuaxochitl. Nuestro idioma no tiene límite. Nochi katki ipan semanahuak. Huan nin tlakahuapahualistli kipia kuaxochitl. Kema, temachtiani. Huan ikuak katki kuaxochitl, nin tlakatl amo hueyi. Amo hueya. Keme nin gringo kitlalia kuaxochitl, mota miak amo hueya, amo tlamatini. Tleka kimotlalilia kuaxochitl, porque se pone límites, amo hueya. Pero tikita se tlakatl ipampa non tekitl kichihua, moita se tlakatl amo kipia hueyi tlamachilistli. Kema, temachtiani. Mota chochokoto. Chochokoto. Tehuan timoita huan timoajsikamati ipampa toteki. Nochtin tlakame, momachtianime, nochtin akin saso tlakatl techita, techixmati ipan toteki. Kema, kema. Todo mundo nos conoce. Ipampa toteki. Toteki. Ipan moteki timoita. Kema, temachtiani. Man xikixita, temachtiani, tlen ipan nin tlali huan achto panoken keme 500 xihuitl. Nochtin tlakame tlajtoyan san nahuatl, temachtiani. Kema, kema. Okatka miak, miak mahuilistli. Ah, mahuilistli. Nehua onihueyak ika mahuilistli. Amo onihueyak ikan papalotl. Ah, ok. Oniksalo papalotl ipan tlamachtiloyan. Amo otikpiayan, temachtiani, amapohualistli keme... Amo, amo, amo. Otikpiaya amapohualistli, tehuan otitlasalohuaya ipan tekitl. Ajá. Otikpohuaya in tekitl, otikamapohuaya in tekitl. Nochi tlamantli otiksalohuaya ipan tekitl. Huan otikijkuilohuaya, pero amo ika tlajkuiloli, otikpiaya tlajkuiloli ika tlapali, tlapal, ¿cómo es? Pintura. Tlapal tlajkuiloli. Tlapal tlajkuiloli. Non tlapal tlajkuiloli, tehuan, miak temachtianime kijtohua amo otikpiaya tlajkuiloli. Amo otikpiaya abecedario. No, amo. Otikpiaya tlapali. Kema. Matiniki códice katki kuali, tlen amo kitlajtolkuepke ika nelmelahualistli, tleka san yejuan kitan kenin mota, kema, kema, kitan tlapali. Kema. Amo kajsikamati, amo kajsikamati. Nehua non tlapali nikajsikamati axkan ikan tlajtoli. Mixteco huan maya, zapoteco, yejuan kipia miak, miak tlajkuiloli tlen inhuaxka, que es de ellos. Kema, kema. Tleka yejuan amo okipixke tlen okipixke in aztecas huan toltecas. Tleka toltecas okinkuakayajke, okinkitskijke. Yejuan amo okualtike, amitla okitlatijke. No pudieron esconder nada. Amitla okitlatijke. Yejuan, este, mayas huan zapotecas, yejuan okipixke miak, miak kahuitl, ihuikpa okitlatijke inamahuan. Ika non axkan non isamame kipia nelmelahualistli. Kema. Kema. Temachtiani, kox otikatka ipan Kakaxtla? Kema. Kakaxtla. Nikixmati Kakaxtla. Tlen kijtosneki Kakaxtla? Kakaxtla viene kakahua. Kakahua. Tlen kijtosneki kakahua? Dejar constantemente. Kahua. Ok. Kakahua cada rato. Kakahua, este, Kakaxtla, tlaxtla. Kakahua, tlaxtla, tlaxtlahuia, pagar. Ok. Pagar el impuesto. Ompa katka se... Kakaxtla. Aduana. Katka machihualtepetl. Ompa okatka tlatokayotl. Kuali, kuali. Olmeca Xicalanca. Tleka Olmeca Xicalanca, nochtin machihualtepeme Olmeca Xicalanca axkan moilkahuan, se abandonan. Kema. Moilkahuan. Temachtiani, tlasojkamati miak, tiahue. Tiahue.